अजय, ओ अजय। हाँ भैया। हाँ। देख, 2 साल से परेशान होगा, थारी शादी तो हो नी रही है, घर में दूसरी शादी बहन की आ गई है, तो दहेज को ठिकानो पाड़ ले, म्हारे उमें सूझ नी पड़े। यार भैया, ये गद्दा गद्दी में, सोफा सेट में, इनमें म्हारे भी सूझ कम पड़े यार। पर देखा हूँ, रमेश दा का छोरा के ले जाऊँ ना, जितेनिया के, जाऊँ यार, मैं देख के आऊँ। अरे राज भाई। हाँ अजय भाई। अरे, घरे बहन की शादी आ रही है, तो यार थोड़ोक दहेज वहेज लेके आनो, तो चला मंडी यार। अरे यार अजय भाई, यार इन दहेज का सामान में तो म्हारे भी सूझ नी पड़े यार। म्हारे तो उमें सूझ नी पड़े कि सोफो कां को रे, गद्दो कां को रे यार। अरे, म्हारी भी तो यही समस्या है यार, म्हारे भी इमें सूझ नी पड़े सोफा गद्दा में यार। अने भैया के कि तू ही लेके आ, अब ढूंढूं गांव में कोई ना कोई के यार। अरे देवेन भाई बैठे हैं, इनसे पूछूं यार, ये जाएगा। अरे देवेन भाई, फुर्सत में है कई? हाँ भाई, फुर्सत ही बैठा हूँ यार मैं तो आज। अरे, घर में बहन की शादी आई है यार, तो दहेज लेके आनो थो यार, तो म्हारे उमें सूझ नी पड़े यार, थोड़ी देर चल चला कई? यार, दहेज का मामला में तो म्हारे भी सूझ नी पड़े यार, आज तक काम ही नी पड़ियो यार। अरे यार, अब के के ले जाऊँ यार, अब देखा मंडी से देखूँ मैं कोई के फिर यार, है नी? कई यार, से दहेज का चक्कर में कोई के सूझ नी पड़े, पर कई मैं कम पड़ूंगा, मैं सूझ पाड़ लूंगा, सब ले लूंगा मैं, कोई के नी मिलत कई। अरे अजय भाई, रुको, मैं आ रहा हूँ। अरे देवेन भाई, तुम तो नी आ रहे थे ना? अरे यार अजय भाई, वहाँ फुर्सत बैठो थो तो मैंने सोची तमारे साथ मंडी घूमे आएंगे, चलो। अरे वाह यार देवेन भाई, अच्छो रे तू आ गो यार, म्हारे एकला के बुरो लग रही थो यार। चल, वो कालापीपल में नई दुकान खुली, वहां से लांगा। आ जा, चल। देवेन भाई, ये है नई दुकान, या खुली है, गोरांशी इलेक्ट्रॉनिक्स से। अच्छा। ये पे से लांगा दहेज अपन। हाँ, चलो। हाँ, नहीं? चलो। जय राम जी की सेठ जी। जय राम जी की भैया, कहाँ से आया तुम? अरे सेठ जी, वैसे तो हम कालापीपल का बगल में एक गांव है फरड़, वहां से आया है। वैसे हम सुजालपुर जा रहे थे सामान लेवे, पर हमारे मालूम पड़ी कि कालापीपल में नई दुकान खुली तुम्हारी, तो क्यों नी यहीं से ले ला। अरे वाह यार भैया होन, तमने एक नंबर काम करियो यहाँ आके यार। म्हारो तो मन ही नी थो दुकान खोलने को, घर वाला पीछे पड़ गया था कि तू कई ना कई काम कर, घर बैठे बैठे कई करे तू, तो दुकान खुलवा दी। अब तम बताओ, तमारे कई चाहे? तो सेठ जी देखो, बात असी है कि 2 साल से म्हारा तो नी पड़ रहा ठिकाना, दो का होते होते रह गई। तो म्हारा घर वाला ने तो कर दिया ऊंचा हाथ कि थारी साबर नी आए, तो घर में आयो छोटी बहन को ब्याव, तो उका दहेज के लिए आया है, तो तुम दहेज दिखा दो हमारे। अरे तम बहुत अच्छी दुकान पे आया भैया होन, अभी 2 दिन पहला तो दुकान खुली है और सारो सामान नयो धरियो है, एक सामान नी बिचियो अभी। बताओ तमारे कई कई चाहे? देखो सेठ जी, म्हारे ना आज दहेज का चक्कर में सूझ नी पड़े, तो घर वाला ने म्हारे भेज दियो, तो मैं आगो है। मैं तमारे बता दूं, जब मैं तम सामान देता जाओ, सबसे पहला तो म्हारे वो गद्दो दे दो, जे पे बैठे गादी रे गंसारी वो। अच्छा, सोफा सेट? यो कई हो यार सेठ जी, वो बेड पे को दो तम गद्दो। अच्छा, बेड की बोल रहे होगे तुम, जिस पे सोते हैं। अरे सेठ जी, उस पे सोते नहीं हैं यार, उस पे बैठते हैं। अरे थोड़ा बहुत नाम तो याद होगा तेरे को। नाम? अरे सेठ जी, जब मेहमान आते हैं ना घर पे, तो अपन उनको बिठा के चाय पिलाते हैं, वो। अरे खटिया हटिया तो नी चाहिए तुम्हें? अरे सेठ जी, वो एक बैठने की इधर रहती है, एक बैठने की इधर रहती है और बीच में वो टेबल रहती है ना, जे पे चाय का मग्गा अग्गा धरा अपन, वो चाहे हमारे। अरे भाई, उसे सोफा सेट ही बोलते हैं। चल, आके दिखाता हूँ तेरे को मैं। क्यों भाई, इसकी बात तो नहीं कर रहे थे? हाँ, यही तो है। हाँ, यही तो है गादीदार, इसकी तो बोल रहा था मैं। अरे उठ अभी भैया, नए नए हैं, पूरी पन्नी भी निकाल दी। अरे भाई, नए नए सोफे हैं, 2 दिन तो हुए इसको लाए और तुम बैठ ही गए और पन्नी फाड़ दी, इसी की बोल रहे थे ना तुम? अरे तो सेठ जी, क्या हो गया, मैं ही तो खरीदूंगा इनको। बहुत अच्छे हैं ये। अरे रुक रुक, कहाँ बैठ रहे हैं, अभी नए हैं ये। ठीक है सेठ जी, मुझे पसंद आ गया ये, घर जाकर बैठूंगा, लेकिन बैठूंगा जरूर मैं। ये बंधवा दो, सब पैक कर दो। पसंद आ गए? चलो अच्छी बात है यार, बिक गए ये तो। और बताओ क्या क्या चाहिए? सेठ जी, फिर एक चीज वो चाहिए जिसमें ठंडा पानी रहता है। अरे भाई, वो यहाँ नहीं मिलेगा, बाजार में से खरीदो जाके। अरे सेठ जी, वो असी दुकान होन पे मिले। भाई, तेरे को ठंडे पानी के लिए चाहिए ना, तो बाजार में मिलेंगे तेरे को मटके। अरे सेठ जी, मैं उकी बात नहीं कर रियो हूँ यार, मैं उकी कह रियो हूँ जिसमें बर्फ भी जम जाए। तो ऐसा बोल ना, फ्रिज चाहिए तेरे को। अरे सेठ जी, फ्रिज नी चाहे म्हारे। अरे तो नाम बता ना, क्या चाहिए तुझे? नाम भी नहीं पता है, कहाँ से आ जाते हैं यार। अरे सेठ जी, मैंने पहले ही की थी तमसे यार, म्हारे नाम आम नी याद है। मैंने वो तो रमेश दा के घरे देखियो थो, गोदरेज नाम थो उको। अरे भाई, वो फ्रिज है गोदरेज कंपनी का, देख तेरे पीछे रखा है। हाँ, एकी तो कह रियो थो सेठ जी मैं। तो ये पैक करवा दूं? हाँ सेठ जी, करवा दो पैक, पर इमें बर्फ तो जम जाएगो नी? अरे भाई, बर्फ क्या, इसमें तू बैठ जाएगा, तू भी जम जाएगा इसमें। अरे नी सेठ जी, म्हारे बर्फ ही जमानो है बस। ठीक है भाई, तेरी एक फ्रिज हो गई। और बता, क्या चाहिए तेरे को? सेठ जी, अब जो सोए है नी, वो वालो दे दो म्हारे। अच्छा, डबल बेड चाहिए तेरे को? अरे सेठ जी, डबल अबल नी चाहे म्हारे, म्हारे तो एक ही चाहे बस। अरे भाई, सिंगल बेड, डबल बेड एक ही होते हैं। चल, तेरे को गोडाउन में ले चल के दिखाता हूँ। देख भाई, ये अपना गोडाउन है। अरे वाह सेठ जी, यहाँ तो बहुत माल भरा रखा है। अरे भाई, 2 दिन पहले तो पूरा माल मंगाया तुम लोगों के लिए, तुम तो पसंद करो और लेके जाओ। चलो, और ऊपर दिखाता हूँ तुझे। देख पूरा सामान। देख, ये है डबल बेड। डबल बेड? असो कई है सेठ जी इमें? अरे भाई, इसको डबल बेड इसलिए बोलते हैं क्योंकि इस पे डबल डबल सो सकते हैं। अच्छा, अरे सेठ जी, इत्तो बड़ो नी चाहे अपने, अपने तो छोटो ही बताओ तुम तो। अच्छा, तो तुझे सिंगल बेड चाहिए? इधर आ। ये है सिंगल बेड। हाँ तो सेठ जी, ये ठीक रहेगा फिर। ठीक है, पर भाई, तुम्हारी पसंद अच्छी है यार। अरे हाँ सेठ जी, पसंद तो मेरी एक नंबर है, पर ऐसा क्यों पूछ रहे हो आप? अरे भाई, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि सारे महंगे महंगे सामान तो पसंद कर रहे हो तुम। अरे हाँ तो सेठ जी, अपना कन पैसा ऐसा कमी अमी नी है। अरे कम ले रिया कई? अरे नी नी भाई, मैं तुम्हें हल्के हल्के में थोड़ी ले रहा हूँ। और बताओ तुम तो, क्या चाहिए? अरे सेठ जी, मुझे वो चाहिए। कई चाहे यार, नाम तो याद ही नी म्हारे। कैसा पहला गिराक मिला यार मुझको, सामान का नाम ही नहीं मालूम उसको। अरे भाई, कोई डिजाइन डिजाइन तो बता दे। अरे सेठ जी, उसमें अपन अच्छे से कंघा अंघा कर ले, और इतना बड़ा कांच रहता है सेठ जी, बहुत बड़ा। हाँ हाँ, मैं सब समझ गया, चल तेरे को बताता हूँ मैं यार। इसके बोल रहा है ना तू? हाँ सेठ जी, कांच तो उसमें इतना ही बड़ा रहता है, पर इसमें कपड़े रखने की जगह तो है ही नी। अरे यार, ये गोदरेज की कह रहा है यार। मैंने बोला था घर वालों से मेरे को दुकान मत खुलवाओ, खुलवा दी, अब झेलना पड़ेगा, गिराक है। चल भाई, तेरे को नीचे दिखाता हूँ। अरे भाई, तू इसकी बोल रहा था ना? हाँ सेठ जी, देखो पूरो ही दिख रियो हूँ मैं इमें। और देखो, इमें भीतर अपन कपड़ा लत्ता भी धर लां। अब भाई, तू ये बता, तेरे को सिंगल डोर में चाहिए कि डबल डोर में चाहिए? अब सेठ जी, इमें सिंगल डोर, डबल डोर कई हो यार? अरे भाई, डबल डोर का मतलब होता है दो दरवाजा। तू इसमें भी कपड़े रख सकता है और इसमें भी। अरे सेठ जी, तो आजकल का चोचला चल गया दो दो गेट का। ये तो हमारा घरे तो पुरानी रखी एक ही गेट की, वही तो तुम तो एक ही गेट की माने। देख भाई, वो पुराने जमाने की बात थी, वो बात गई। ये नए जमाने की नई गोदरेज है, डबल डोर में ही लेनी पड़ेगी तुझे। ठीक है सेठ जी। ठीक है सेठ जी, यही बढ़िया है, अब दो दो जगह कपड़ा रखा जाएगा। और भाई, और बता, एलईडी एलईडी तो नी चाहिए तुझे? अच्छा सेठ जी, एलईडी मतलब बल्ब हुई जो घर में उजाला दे? थोड़ी थोड़ी तो म्हारे भी सूझ पड़वा लग गई सेठ जी। अबे वी तो सेठ जी, म्हारा घर में गंज लगी, वी नी चाहे। अरे भाई, तू आज मेरा पहला गिराहक है, नी तो मैं तेरे को आज भगा ही देता आज। एलईडी मतलब टीवी, बड़ी टीवी। तेरे घर में टीवी भी है कि नहीं रे? अरे सेठ जी, टीवी है ना मेरे घर में, इतनी बड़ी टीवी है, तो इस एलईडी की क्या जरूरत फिर? अरे भाई, तेरे पुराने जमाने में पुरानी टीवी चलती थी, अब नए जमाने की नई एलईडी आ गई है। तू तो ये बता, तेरे को चाहिए कि नी चाहिए? अरे सेठ जी, तो गुस्सो काय कली हो रिया है यार? म्हारे नी चाहे एलईडी एलईडी, तम तो जित्तो सामान है नी, उत्तो पैक कर दो, हिसाब कर दो, चलो। अरे, एलईडी का चक्कर में सेठ जी इतना गरम हो गया, लगे बड़ी गंज चीज बड़ी होगी वा। आज तो दिन भर ही कर दिया इसने यार। तो भाई, जोड़ दूं तेरा पूरे सामान का हिसाब? तेरे को एलईडी तो नी चाहिए, टीवी टीवी? अरे सेठ जी, तम नाराज तो नी है नी? नाराज? अरे काय का नाराज, मैं कोई नाराज नाराज नी हूँ। तो ठीक है सेठ जी, फिर दिखाई दो एलईडी तम तो। तो चल उधर। देख ये एलईडी, और मैंने चार ही मंगाई है, कई मालम बिके कि नी बिके। हाँ तो सेठ जी, चार ही में से चार ही एक जैसी तो दिख री। कर दो तम तो तमार जो पसंद आए जो पैक। ठीक है, इन चारों में से तेरे को एक एलईडी निकला दूंगा। और कुछ? बस। चल। अरे सेठ जी, गर्मी कितनी हो री है यार। अरे गर्मी से याद आई, तेरे को कूलर वूलर तो नी चाहिए? अरे हाँ सेठ जी, अच्छी याद दिला दी तमने, नी तो घर का फिर भेजता म्हारे। तम तो दे ही दो कूलर भी। चल दिखाता हूँ कूलर भी। देख भाई, ये प्लास्टिक में और ये लोहे में, कौन सी जम री तेरे को दोनों में से? तो सेठ जी, या तो महंगी होएगी, गंज बड़ी है। अरे थोड़ा बहुत फर्क है यार, वो थोड़ा कम की और ये ज्यादा की है। तम तो वही दे दो फिर। तो फिर प्लास्टिक वाली कर दूं बुक? हाँ हाँ सेठ जी, प्लास्टिक वाली कर दो तम तो। तो चलो, चलो। तो अब तेरे सब सामान का हिसाब जोड़ देता हूँ मैं, है ना? हाँ हाँ सेठ जी, आप जोड़ दो पूरो हिसाब तम तो। ठीक है भाई। एक सोफा सेट है ना तेरा लाल कलर वाला? हाँ, वही लाल कलर वाला ही। एक फ्रिज गोदरेज कंपनी का, एक सिंगल बेड, उसके साथ में महंगा वाली बेडशीट, एक वो मुंह देखने वाली गोदरेज डबल डोर में, एक एलईडी 32 इंच, एक कूलर प्लास्टिक वाला। सुन, तेरे हो गए हैं 1,05,000 रुपए। अरे सेठ जी, 1,05,000? सेठ जी, गरीब आदमी, इतना कहाँ से लावां, कम कर लो थोड़ा। गरीब आदमी? अभी तो तू गोडाउन में बोल रहा था कि हल्के में ले रहे हो क्या? 1,05,000 से 1 रुपया कम नहीं लूंगा मैं। अरे सेठ जी, वो तो मैं गरीब आदमी हूँ, वो तो मैं गोडाउन में फेंक रहा था। ये 1,05,000 का 50,000 लगा लो नी। 1,05,000 के 50,000? क्या सब्जी भाजी खरीदने आया क्या तू? वो तो तू पहला गिराहक है, इसलिए झेल रहा हूँ तेरे को मैं। अरे सेठ जी, देख लो तमारा हिसाब से, नी तो गरीबी में गीलो आटो हो जाएगो। अरे भाई, गरीबी में गीला आटा तो मेरा हो जाएगा तेरे जैसे गिराहक के कारण। मैंने घर वालों से बोला था दुकान मत खुलवाओ, खुलवा दी। भैया, एक पैसा भी कम नी होगा इससे। अरे सेठ जी, देख लो यार, शुजालपुर छोड़ के तमारा कन आया है कालापीपल में, ये तो फिर शुजालपुर से ही लांगा। अरे यार, बुरा फंसा मैं तो। पहला गिराहक है, हजारों का नुकसान भी, और 2 दिन से सामान भी नहीं बिका। पर चलो ठीक है, लड़की की शादी है, कन्यादान ही सही। ठीक है भाई, सामान तो तुझे दे दूंगा 50,000 में, पर सामान मेरे हिसाब से दूंगा मैं। ऐसा क्यों सेठ जी, आपके हिसाब से क्यों? क्योंकि तूने पूरा सामान महंगा पसंद किया है, मैं तुझे मेरे हिसाब से 50,000 का सामान पैक करके दे दूंगा। ठीक है, ठीक है सेठ जी, आपके हिसाब से पैक कर दो 50,000 का सामान, आपको विश्वास है मुझे। और सुन, तेरे को गोदरेज की फ्रिज और एलईडी हटाना पड़ेगा, सबसे महंगे हैं वो। दो सामान कम करोगा? ठीक है सेठ जी, दो सामान कम कर दो, पर 50,000 में घर तक तो पुग जाएगा उन सामान? घर पर भी? भाई, तू मेरा पहला गिराहक है, इसलिए मैं तेरे को झेल रहा हूँ। मैं तेरा सामान खुद पैक कराऊंगा और खुद तेरे घर पर उतरा के आऊंगा। बस तू कुछ एडवांस जमा करा जा और चला जा यार। भाई यार, पूरा दिन भर कर दिया तूने यार। ठीक है सेठ जी, ये लो अभी के एडवांस है, और बाकी के पैसे मैं जब दूंगा, जब आप सामान ला दोगे घर पे, ठीक है? ठीक है, इसका सामान आज ही पैक करवाता हूँ और आज ही छुड़वाता हूँ, इसका टेंशन खत्म करता हूँ आज का। चलो रे। चलो। चलो, हजारों का घाटा ही सही, पर ऐसा गिराक किसी को नहीं मिले। हाँ भाई, बोलो। अरे सेठ जी, मांडो आगो यार घर पे, दहेज को सामान चाहिए यार। दहेज का सामान? भाई, दहेज के सामान की लिस्ट लायो, क्या क्या चाहिए? अरे सेठ जी, हम गांव का ठेरिया यार, हमारे नाम तो नहीं याद, हम बताते जाएंगे, तुम देते जाजो। हाँ भाई, तम बताता जाओगा, मैं निकालता जाऊंगा, फिर तमारे घरे छोड़ के आऊंगा। चलो भाई, तमारी गाड़ी कहाँ है? भाई, गाड़ी उठाओ, निकल लो तम। तमारे यां काल मांडो है, म्हारे यां आज ही मांडो है, म्हारे टाइम वाइम नहीं है। मैंने पहले ही कहा था घर वालों से, दुकान मत खुलवाओ मेरी। एक से बढ़ के एक गिराक आ रहे हैं यार, अब तो दुकान छोड़ के भगना पड़ेगा मेरे को। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।